Eh, betalang duit pang aku saanu, sadikit. 200 ha, betalang duit. Skincare-ku habis. 2 hari ja aku. Paling kada 2 hari, paling lawas 3 hari. Ya Allah. 2 hari ja aku. Dah, ikam tuh janji-janji wara, janji-janji palsu, 2 hari jadi sebulan. Menukar skincare. Jakan nang menukar nang gasan nang maubati nang di bawah, mencegah nang area Miss V supaya sihat. Wahini nang kada good looking tuh kada dihargai orang. Good looking, good looking, nang apakah nah? Nang apa ngitu? Amun bagiku walah, kesehatan nang daerah Miss V tu penting itu, nang pamulaan dijaga lo. Mun muha tuh nomor dua bagiku. Bisa banar mamadahi kawanku nang ini. Ah, ini nang iya nah, nang parlo. Empot ayam ratu ne menyebut nah, supaya ampun kita di bawah tuh sehat, kada becek, kada nang kaputihan, kada gatal, kada bebau. Iih. Pokoknya ini bonusnya laki makin sayang. Ini nomor dua haja muha tuh. Ini dari tukar nah. Bisa banar mamadahi. Ah, pertama nang ini nah, hanyar nang ini. Nah, aku duitnya nah 200.000 lo, ada kah? Ini datang sator tadi aku nah. Kadada aku ada duitnya. Nukar nang ini haja tadi. Nukar di herbalone_official. Aku langganan. Iih. Nah, ini nah ikam parlo, skincare tuh nomor dua. Kebanyakan alasan, kebanyakan papadah, bapadah handak minjam. Titik, kaitu ranai. Itu manyaritakan ikam lah, nang good looking. Lawan kada good looking lain. Nang good looking ikam. Ingatakan apa kira kok? Nah, kada masih kalah ha, bejauh inya ayo ha. Good looking, good looking, nang apa kada? Ikam tuh good looking pang.